Pita i yüe, nuxmaxẽ. Rü chauxca̱x tá pexü̃ chixu ñaã, rü chorü ngóexü̃ca̱x chixĩ, rü namaã chotüwüegü nacü taxúchixü̃ na rü choxchame tüxü̃ ñaã, na ñaã, ngẽma pexü̃ na charümoxẽ, rü tümacaxü̃ tá tixu dexü̃ chamücü ñaã. Nuxmaxẽ ñaca̱x, ngẽxgumarüü̃ chau primeiro vez ñaã festivalwa ta nawacataxü̃ i ngẽxgumarüü̃ ta chauxca̱x pexü̃ chixu, chorü nax iyuxca̱x chixĩ, namaã chotüwüegü nacü memaxü̃ ta, rü paipü̱xü̃ ñaca̱x, narümoxẽ chi. Rü pa noma taxũ i torü naéga rü ngẽxgumarüü̃ ñaã, rü yema rü wocaca̱x tixa ñaã. Wüxi, taxre, tamaẽpü̱x. Wüxi, taxre, tamaẽpü̱x. Rü maname ñaã i yüetanü rü pa noma naxĩ. Wüxi, taxre, tamaẽpü̱x. Rü maname ñaã rü yüetanü rü pa noma pexü̃ ñaã. Rü ngẽma nangẽxma arüca̱x, barüca̱x, aica̱x, moxnüca̱x ñaã rü ngẽma nangẽxma. Wüxi, taxre, tamaẽpü̱x. Wüxi, taxre, tamaẽpü̱x. Wüxi, taxre, tamaẽpü̱x. Wüxi, taxre, tamaẽpü̱x. Rü nagu tá tawiyaegü i ñaã nanechiga i meã nüxna idaugü ñaxü̃, rü ngĩxã guxü̃ma tawiyaegü. Tüxcü chiarü ngẽma yatüxü̃gü, tüxna inapoxü̃chaxü̃ i torü inainetügü, inanegü, pamaxü̃gütagü, ngẽmaca̱x name nixĩ, tüxna itataugü i torü ina tagü, i choni, chonigü, ngẽmaca̱x name nixĩ, tüxna ita Rü ngẽxguca̱xme, ngẽxguca̱xme i Cajariwa ñaxü̃cüna rü município de Tabatinga. Rü ngẽma ñaãcü rü nawa nangutaãẽ i to, to i Umariaçu. Rü ngẽma ñaãcü rü nügüna